Hop, Lecet 1. Bo, main lama yungut dia serang langsung. Oh, Trian. Jangan seputus sama. Mantap. Hop, 13. Mori, pendek setel dalam. Ganggu, ganggu, ganggu. Peluk, peluk. Peluk. Ya, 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 ya. Lima tengah. Satu rapi angka ye. Cek bola. Silakan, ngantuk. Jaga. Woi, 15 pa'u. Lempul, guys. Jaga. Out. Hop, Lenang. Woi, neka lenting main setelan Ronaldo itu. Woi, 17. Lebih kayak gitu. Hebat bola. Asi pande lonser, lonser hitu. Out, out. Aduh, tiba bola hitu kalau. Umpan dia, Mas. Gas kemain, gas kemain ya. Neka temo. Empat. Aduh. Woi, neka rung dong, Taiwan. Neka ndus, neka ndus, woi. Jaga. Kak, ada pertanyaan nih. Nah, Fes tuh. Neka temo, neka temo, neka temo. Empat je. Pado bande. Satu orang. Hop, Lenang. Bukan nanti Lenang. Go, go. Go, Tek. Bukan Nona. Kalau main, Anik. Lewat bekas. Hop, 13. Mori, kami mulai main bail e, semester tulen. Mori, eme nggitu menak. Katanya gitu, ya. Hei. Asik banget, bail e. Fes, jangan terlalu kuat. Ngocik rame o. Hop, 13. Seru. Ya Tuhan. Nah, ini kerap, weh. Suar, tenang, lo. Coba. Coba. Enggak boleh ngelas, itu lah, dah. Mori, pendek lain. Tulis, tenang, lo. Hah? Antara orang tengah, lo, lawan pendek, yo. De, nana, kalah long set sebo yo. Set kubu menang. Tengah. Kita runggu. Pak. Hop, 13. Woi. Masih musim Papa di game. Hop. Tadi aku tanah kue. Iya. Rakyat jelata kami. Rakyat jelata. Ayo, kau lupa dong, lupa dong. Lewat. 15 naik. Iya. Yeay. Bisa mulai, ya? Hasilnya baik. Hasilnya baik. Berapa, 18 nih, Kakak? Hah? Berapa, 18? Wih, asik. Nih, masih ingat nilai. Ikai, ikai. Oh, 9-21. 9-21. Eta keta Papa Ria, Pak. 10-21. Masih Papa Rifes. Kayak nata suane. Oh, enggak. Jaga tempat. Jaga. Oh. Siap, Markus. Masuk. Gaul ngai, gaul ngai. Air sakit teh tengah unggan. Kepak bola. Siap ya. Mori, bae situ piang nih. Tuh, kata ya, setel dalam mese Bapa Dinu. 23, 23 pisa? 23 pisa? Ini aku kemarin. Tong lagi sua. Yesus e. Out, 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 out. Out. No ya, pengaruh apa pe? Kebok taram petir ngeronen. Karena ketahan saudara. Lagi ca, bosku. Hai, boleh lagi kali. Lima ikan, serang langsung. Mama Imak menang. Set pertama menang. Neka keot nganu na. Out. Hei! Siap, 17, cepat maju. Semangat, anak-anak voli lah, Gutong. Siap, siap. Tengah-tengah yo, Timo, ngai. Aduh, wong apa hau, Timo? Maju, maju, maju. Satu. Maju, maju, maju. Hop, Lenang. Senyum ya, senyum, senyum. Mori, blur o. Kena terang ini kah? Mama Put. So, kalau kamera, kan? Senyum, ya. Ayo dong, senyum dong. Hai. 3 sama. Jaga, jaga. Satu, satu. Siap, siap, ya. Jemput, jemput. Lu 4-3. Menang sudah, nang, langsung. Ini sekarang. 5-3. Jangan terlalu depan. 6-3. Set point, set point. Siap, siap, siap. Boleh. Aduh, dong, hari tung perlu. Mana ya? 17. Waduh. Ya, udah, betul, betul, betul. Coba main bola, lain lemes nggak? 9-3. Hai. Apa itu? Cil. Iya.